Alo? Fortuna? Komo estas, ija? Todo bueno? Mas vale ansi, ke no me mankes, patron del mundo. Ke siempre me estes saludoza i buena, tesoriko del padre. Yo komo esto? No demandes. Ke keres ke te diga? Esto komo pan ke no se vende i arina ke no se amasa. Kerida, ya estamos papu. Despues de los 50, kada dia una hojenta. Kuando por kagalera, kuando por shushulera. Siempre ay algo en medio. Kuando es ke te duelen los guesos, kuando es ke tienes ke ir al dentist, o ir al profesor Memet o profesor Mustafa. Ya basto, senyor. Ansi es ke vamos a bivir. Vejez trankila ke mos mande el Dio, nada mas. Si fui al doktor? Si, ya fui al doktor. Matasanos es este. Disho, no disho nada muevo. Me va dando en kavesa ke son dolores de la vejez. Mira bobeda ke va diziendo, buen gameo esta. Ya savemos ke dia ke pasa, mas viejos mos vamos aziendo todos. Para esto no ay remedio. Mira, te vo a dizir una koza. Ken no kere yegar a viejo, tiene ke endevanarse kuando es mansevo, has ve shalom. Ansi ke, mejor viejo kon achakes ke mansevo basho tierra. Saves komo dizia mi padre? Pan de ayer, karne de oy i vino de un anyo azen al ombre sano. Ansi ke yo segire tomariendo un raki kada dia. Esta es la mejor medisina, ke keres ke te diga? Si, asta ke diga el Dio oy, saves ke? No ay peor ke doktor sherrado i mujer atrevida, porke kitan al benadam la vida. Dime, Kuama, mira ke ya tenemos ensima las fiestas de Yamim Noraim. Kon bueno, klaro, Rosh Ashana ya es 29 de Elul. Si, a la noche. Tu ya vas a resivir. Esta muy bien. En las klaras oras. Ke tu kaza siempre este para fiestas i alegrias. Ke el Dio se te presente i ke se te aga todo kolay liviano, patron del mundo. Si, si. Tu no se kere echo muchas kozas. No vayas lazrando mucho. Azete liviana. No me digas, ya estas gizando desde agora? Ke apuro ay? I bueno, esta bien. Vagar a vagar, va gizando i lo vas guadrando en el frijider. Ah, tu ensuegra i la ermana de tu marido van a ser tus musafiras para primer noche de mue. Esta muy bien. Noche de mue es bueno estar todos djuntos, en primero el Dio. No me digas, tu kunyada se aharvo kon el marido. Adio. Ah, si, se fue kon otra, parese. Las oras buenas, pobre mujer. No ay nada ke azer. Kuando se enrikese el ombre, le viene la kaza chika i la mujer fea. I kuando el ombre tiene el ojo afuera, el andre le dio. Si, i ke se va azer? Ya va a enkontrar otro mursa pronto, ya vas a ver. Komo? Si kero kedarme a durmir en tu kaza? Kon todo gusto. Tu ya saves ke yo no viajo en dia de mue. Si, ya no tengo ni fuersas ni meoyo para azerlo, para ir kaminando. I andando, ya vamos a ver komo azemos. Saludozos i buenos estemos todos. Yo ya me arreglo, no soy titis. Puedo durmir en la kamareta de mi inyeto. No, no es un der para mi, al kontrario. Ken bien se kere, en chiko lugar kave. Dime, bula, kualo es ke tienes de menester? Ansi yo ya te lo yevo. Ya se ke no nesesitas nada, Baruh Ashem, pero kon las manos vazias no vo ir. Tu me avizas kualo es ke keres, i yo ya le digo a la vishinkis de la dishipla ke me gize algo. Si, puedo dizir ke mos aga una luenga buida, o unas bamias, o un makaron reinado. Tu me dizes ke keres, eya ya save gizar muy bien. Si, ya me kemo la karne, la povre, demandandome ke kero ke me gize. Si, eya ya save bien ke en estas fiestas se aze de almendras blankeadas, komo le embezo tu fina madre, ke en Gan Eden este. Si, eya save. Porke son mas klaras, klaro. Klaro, son mas klaras ke la muez ke se aze en el resto del anyo. Dime, Kuamal, ansi vivas tu, el muflo de tu ija ya va a ir para la primer noche de Mue? Bueno, mejor ansi, en las klaras oras. Lo konosere, le echare unos ojos. Enseguida yo ya te vo a dizir ke kere este de la chika. Yo ya tengo ojo kliniko para estas kozas. Si. Ijo de ken i ken es este? Komo? Ah, el padre es injenier. Komo se yama? Goldenberg. Adio, me muera yo. Rusiko es ke topo en medio. No avia otra koza. Ya se, me imajino ke es de buena famiya. Pero por la ley de Moshe, Sefer Tora, aviendo tan ermozos mansevikos de los muestros, vino a topar a este. Seguro ke deve ser un poko kurshun, kon kara de mutras. Ah, no es ansi el muchacho. El es muy alegre. Bueno, menos mal. Esperemos ke no sea kandelika de la kaye, anguzina de la kaza. Si. Esperemos ke sea benadan, ke le alegre el alma a la povre. Igual ke avra bien los ojos antes de kazar, porke despues de kazar va a tener ke serrar un ojo. Ya lo kreo, es ansi, kerida. Ke no se kere perdido el tiempo. Mira, los anyos pasan rapido. Makare ke se le fada un buen mazal. Eya es muy ermoza i es una ija de oro i muy mazalada. Kale ke veigas todo bueno. No vaya a ser ke despues yoremos al papu i a la vava. Es ansi, kerida, lo ke diga el Dio de bueno, vamos a pasar. Tu kayadez, no se kere dicho nada, ni metas fitil. Ya saves, la karensia del yerno es komo el sol del invierno. Ansi ke livianez. Si, no se kere echo piojo en la yaka. Tu azele halupas i ya va a estar todo bien. Tu echa tino ke tu ija este kontenta, nada mas. Ke noche de Mue se perifeshe buena, ke se ponga un kostumiko muevo, kolor blanko, ke sea. Si, para Rosh Ashana tiene ke ser blanko, para ke tope mazal alto kon bueno i ke la veamos basho el talamo, kon salud kumplida, en bien de todos. Mira, ashuar i dota tu puedes dar, la ventura, eya es bushkar. Ansi es, kerida. El mazal de la fea, la buena lo desea, i el Dio le da muezes a ken no tiene dientes. Ke se va a azer? Bueno, mi biju, te vo a deshar. Ya te tome el ver i el oir. Si, saludoza i buena ke me estes, tu i todos. Estate trankila, no se kere anerviado i saka kozas buenas de la boka. Todo ya va a estar bien kon el poder del Dio. Ah, antes ke me olvide, kero dizirte ke ya merki las gainas para azer el kapara. Kon bueno, si, ke ayi se vaya el ojo malo i todos los males al dip de la mar. Los malahines ke esten kon mozotros. I akodrate ke antes de Kipur tenemos ke ir afuera, leshos de las karas, bli neder. Bueno, mi kerida, te mando un bezo grande. Beraha i salud ke me tengais. Ah, i kero saludar a todos los djudios. Si, sinyor. Si, sinyor. Ezmerlikos, rodeslikos, stambulis i gregos tambien. Por ke no? Kero desearles ke tengan anya buena, ke el anyo ya paso indo kon sus maldisiones, el anyo muevo ya viene kon sus bendisiones, kon salud kumplida i echos buenos para todos. Patron del mundo, ke el Dio mos mire kon ojos de piedad i seamos inskritos en livros de vida buena, ke estemos todos saludozos i buenos, sin mankura de nadie, pujados i no menguados. Beraha, atslaha ke tengan vuestros ijos i nietos i ke eyos se engrandeskan sanos i rezios. Novios ke los veamos i baho el talamo, paridos de ijas, en vida de todos, sin amargura de nadie, kon salud i alegria, siempre en fiestas, Patron del mundo. Ke el sonido del shofar avra las puertas de los sielos, se mos kumplan todos muestros buenos deseos. Moadim lesimha, shana tova umetuka. Anya buena ke tengamos, tizku leshanim rabot. Felisidades para todos. Al vernos. Chao. Au revoir. Los kero muncho a todos. Felisidades.